ขายังสิไปจ่อยปานนั้น แม่หญิงการะเกดเคียมๆ ขาจ่อยโพด ดูนะ หนูจะเต้น ย่างเคียมๆเบิ่ง ย่างเคียมๆเบิ่ง แม่หญิงการะเกดย่างส่ำใด ย่างแบบใด ย่างเบิ่ง แม่หญิงการะเกดสิก้าวสั้นๆ ก้าวแบบใด ส่ำใด แต่ว่าก้าวสั้นหลาย มันสิคือหุ่นยนต์ ส่ำใด ว่ามา ตรง ชึบ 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 มันคือนกกระยาง อยู่ โอ้ย จอบบ่อนกินปลากระซิวแท้เนาะ บัดนี้เนาะ ปานนกสิไปจอบกินปลาซิวเอาโลด เป็นยังไงคะ แม่หญิงการะเกด แบบอย่างที่ดีของประเพณีลาว ธิดาลาวไปเที่ยวพิษณุโลก นุ่งผ้าถุงหรือว่านุ่งสิ้นเข้าวัดกราบหลวงพ่อองค์ศักดิ์สิทธิ์ สบายดี เอฟซี แฟนคลับน้องธิดาลาว เอฟซี แฟนคลับของเจบ่าวลาวทั้งสองฝั่งของ มื้อนี้มีคลิปเรื่องราวแบบ เป็นตาหน้าภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นคนลาวคนหนึ่ง ปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าคนลาวพวกเฮาเห็นคลิปนี้ คงจะฮักและสนับสนุนน้องธิดาลาวหลายขึ้นกว่าเก่า เพราะอิหยังว่าติ ลูกสาวพ่อพ่อแม่แม่ที่ว่าน้องธิดาลาวอยู่ทางฟากฝั่งสะหวันนะเขตไปโด่งไปดังมีชื่อเสียง อยู่ทางเมืองฟ้าเมืองไทย ถึงว่าจะเป็นเมืองที่ศิวิไลซ์ แต่น้องธิดาลาวกะบ่เคยลืมชาติ ลืมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของตนเอง บ่เคยหลงใหลในไฟแสงสี ดังที่พวกเฮาจะเห็นในคลิปนี้ น้องได้เดินทางไปพิจิตรและก็พิษณุโลก เพื่อจะไป กราบไหว้บูชมบูชาเอาสิ่งของศักดิ์สิทธิ์อยู่สองผืนแผ่นดินตัวนี้ เอามาไว้อยู่ในเนื้อนำตัว เพื่อหากว่าอนาคตภายภาคหน้าเกิดหยังขึ้น จะมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สิ่งที่ข้อยอยากนำเสนอในคลิปนี้ บ่ได้อยากนำเสนอสิ่งที่ มันเกิดขึ้นสิ่งที่ หรือว่าบ่ได้ว่าจะอวยน้องธิดาลาวเกินไป แต่อันนี้มันคือจิตสำนึกเป็นคนลาวคนหนึ่ง บ่ว่าจะอยู่ในวัดอยู่ประเทศลาว หรืออยู่วัดอยู่ในต่างประเทศ ก็ควรจะเฮ็ดแบบน้องธิดาลาวได้เฮ็ดได้กระทำต่อไปนี้ ท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับ ซึ่งมันแปลกหูแปลกตา ประชาชนพี่น้องชาวไทยเบิ่งแล้วกะบ่ค่อยจะได้เห็นแบบนี้พอปานใด แต่น้องธิดาลาวบ่ได้อายความเป็นตัวตนของแม่หญิงลาว น้องมีความเอกอ้างทะนงใจ อยากเฮ็ด อยากใส่ มันจึงก่อให้เกิดรูปภาพนี้เล็ดลอดออกมา ท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับ เห็นแล้วข้อยก็รู้สึกดีอกดีใจ และอยากสนับสนุนให้น้องธิดาลาวเฮ็ดแบบนี้ตลอดไป รายละเอียดให้ทุกคนไปชมคลิปนี้ วินาทีน้องธิดาลาวใส่ผ้าถุง หรือว่าใส่ผ้าสิ้นลาว เดินอยู่ในวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางพิษณุโลก แล้วจึงมาพ้อกันในช่วงต่อไป ไปชมพร้อมๆกันเลย ขายังสิไปจ่อยปานนั้น แม่หญิงการะเกดเคียมๆ ขาจ่อยโพด ดูนะ หนูจะเต้น ย่างเคียมๆเบิ่ง ย่างเคียมๆเบิ่ง แม่หญิงการะเกดย่างส่ำใด ย่างแบบใด ย่างเบิ่ง แม่หญิงการะเกดสิก้าวสั้นๆ ก้าวแบบใด ส่ำใด แต่ว่าก้าวสั้นหลาย มันสิคือหุ่นยนต์ ส่ำใด ว่ามา ตรง ชึบ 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 มันคือนกกระยาง อยู่ โอ้ย จอบบ่อนกินปลากระซิวแท้เนาะ บัดนี้เนาะ ปานนกสิไปจอบกินปลาซิวเอาโลด เป็นยังไงคะ แม่หญิงการะเกด ไปภาพของท่านนี้มาถ่ายตรงนี้ มาถ่ายตรงนี้ อย่าไปกินอาหารปลาเด้อ ไอ้ดุเยอะ ไอ้ดุไม่ฟังเลย มันไม่ฟัง ไอ้ดุ ไอ้ดุกินเร็วกว่า นี่รอบสองแล้วค่ะ แม่หญิงธิดา เจ้าทำอะไรรึ กำลังกินอาหารกัน เจ้าห้ามกินขนมปังของปลานะแม่หญิง อย่าไปกินนะแม่หญิงนะ กินแต่ที่เก่า กินไม่ทันเพื่อนเลย อย่าไปจับปลาเขานะแม่หญิง แม่หญิงธิดาลาว โอ้ยแม่ตุ๊ด เดี๋ยวค่อยรอบไปอีกรอบนึงค่ะ คุณแม่ให้ขนมปังด้วย แต่ไม่ให้กินนะน้องปาด เขาไม่ให้เรากินนะ ให้ปลานะ แม่หญิงธิดา แม่หญิง ไม่ต้องไปซื้อเลย แม่หญิงเอ้ย ไหนอะ ไหน ดูดิ ปลาเขาตัวใหญ่มาก นี่สีดำๆเนี่ยค่ะ ตัวไหน ปลาดุกก็มี ปลาดุก ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย อันนี้มันไม่ใช่ปลาดุกธรรมดานะนี่ ปลาดุก ไอ้ปลากินไม่ทันตัวหนึ่ง ไม่เชื่อไม่เป็นไรครับ แต่อย่าทำลายศรัทธาของใครก็พอ วันนี้พ่อผู้พาลูกๆมาที่วัดศรีมหาธาตุครับ หรือวัดพระพุทธชินราช ก็มากราบมาไหว้เพื่อขอพรกับพี่น้องที่ชมอยู่ ก็ขอให้สำเร็จผลไปนำกันครับ พรสิ่งใดเลิศ พรใดดีประเสริฐ ก็ขอให้กลับไปหาพี่หาน้องบ้านศรีวิไลเฮาสุผู้สุคนครับ พาไปดูประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษเรานะ เดินตามพ่อมาเลย ทุกคนรู้ได้ ทุกคนเห็นได้ครับพี่น้องครับ แต่ทุกคนสิเข้าใจบ่ว่าที่นี่เคยเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง พื้นที่แห่งนี้ครับ คือร่องรอยความยิ่งใหญ่ของเมืองพิษณุโลกสองแควนะครับ ที่เคยฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม ที่เคยงดงามครับ มื้อนี้ก็ เป็นแบบนี้จะบ่ให้พี่น้องอยู่ทาง สปป.ลาว ฮักหอมได้จั่งใด เป็นตาฮัก เป็นตาแพง บ่เคยปะ บ่เคยถิ่ม ประเพณีวัฒนธรรมการนุ่งการถือ มาสังเกตเบิ่งดีๆ น้องธิดาลาว ส่วนใหญ่แล้วขึ้นเวที ก็จะมักใส่ผ้าสิ้น ใส่ชุดลาว ซึ่งมันเป็นชุดประจำชาติของพวกเฮา ในสายตาของคนชาติอื่นอาจจะบ่สวย อาจจะบ่งามส่ำชุดบ้านเขา แต่เฮาก็เป็นชุดที่พวกเฮาภาคภูมิใจ ดีกว่าพวกเฮาจะไปใส่ชุดของชาติอื่นแล้วมาเคลมเอาว่าเป็นของตนเอง คือประเทศหนึ่งอยู่ทางข้างประเทศไทยนั่นละ ท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับ เอ้า เว้าส่ำนี้ทุกคนก็น่าจะฮู้แล้วละ สรุปรวมแล้วกะลูกสาวพ่อพ่อแม่แม่เด็กประชาชนคนลาว เห็นแบบนี้แล้วเฮาควรจะพากันสนับสนุนส่งเสริมให้น้องมีชื่อมีเสียง ถ้าน้องมีชื่อมีเสียงแล้ว ไปขึ้นเวทีใดใส่ชุดลาวใส่ชุดผ้าสิ้นลาวไปขึ้น อันนี้มันหมายถึงการโฆษณาผ้าสิ้น การโฆษณาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนลาวพวกเฮาต่อไป เนาะ ส่งเสริมให้น้องเป็นนักร้องที่โด่งที่ดัง ส่งเสริมให้น้องโฆษณาการนุ่งการถือให้แพร่หลายเข้าไปอีกตื่ม เพราะฉะนั้นแล้วพวกเฮาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปหลายๆ ให้ชื่อเสียงของน้องลือกระฉ่อนว่าเป็นนักร้องสองแผ่นดิน การร่วมมือไทย ลาว พี่น้องชนชาติพันธุ์เดียวกัน ให้ศิลปินคนนี้มีชื่อมีเสียงอยู่ในสังคม แล้วประเทศลาวประเทศไทยก็จะมีชื่อมีเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับ คลิปนี้ขอฝากฝังเอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน ใผมีคำตำหนิติชม คำคิดคำเห็น ส่งข่าวมาได้ทางใต้คอมเมนต์ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้เจบ่าวลาวแหน่จักคลิปหนึ่งก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้สบายดี